ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓡꓳ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓴꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓟꓷꓼ ꓡꓯꓸ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓐꓷꓹ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓟꓷꓼ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓚꓰꓼ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓧꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓚꓱꓺ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓟꓶꓼ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓐꓬˍ ꓟ꓾ ꓖꓪ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓒꓴ ꓫꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓐꓱ ꓶ ꓦꓲ ꓕꓴꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ꓾ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹˍ ꓕꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓐꓬ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓐꓬ꓾ ꓒꓴ ꓙꓳˍ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓚꓰꓹ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓬꓱꓼ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓚꓱꓺ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ꓾ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ꓾ ꓕꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓴˍ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓠꓯ ꓕꓳꓼ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓯꓼ ꓠꓴ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓣꓳ꓿ ꓙꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓴˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓬꓱꓼ ꓙ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓧꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓪ ꓐꓬꓱꓼ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓚꓵ ꓥ ꓡ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓚꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓲˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓲˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓪˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓰˍ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓺ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓮꓸ ꓟꓳꓸ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓟꓳꓸ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓫꓱꓽˍ ꓡ꓿ ꓓꓴ ꓓꓳꓺˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽˍ ꓕꓯ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓼ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓼ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓫꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓼ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓚꓱꓺ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓡꓲꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓡꓲꓽ ꓪꓽ ꓒꓲꓼ ꓞꓳ ꓡꓲꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓚꓱꓺ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓡ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ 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 ꓪꓴꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓡꓲꓽ ꓪꓽ ꓒꓲꓼ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓓꓳꓽ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓳꓻ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓒꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓧꓪ ꓔ ꓟ ꓒꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓫ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓒꓬꓹ ꓡꓰ ꓒꓬꓹ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓢꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓑꓶˍ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓸ ꓡꓱ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓐ ꓡ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓙ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓔꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓠꓬ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓠꓬ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓦꓲ ꓘꓴꓽˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿